السلام علیکم گلیں چاروکاں، ہر کجائے وش و سلامت باتے۔ مرچی عید ءِ سیمی روچیں، ماتکیں پارک ءَ و ہرچی گندیں شمارا پیش داریں شوقیں وڑیا۔ عید ءِ اولی روچ گوں ما سنگتاں گوازینت، عید ءِ دومی روچ ما کلاتکو ءَ گوازینت، گڑا سیمی روچ پارکیں و انی لائٹنگ باز تیزیں، کمو ما صبر کنیں، بیگاہ ٹیم ءَ شمارا گونڈوانی ندارہ آں یا کہ پینگوانی ندارہ آں پیش داریں۔ منتوار۔ گلیں چاروکاں، عید ءِ پنچمی روچ، بزاں سیمی روچ ما ریکارڈ کت نہ کو، اے عید ءِ پنچمی روچ ایں۔ بس چارگا بے۔ آنا دوستاں دست بہار مکن۔ واجہ ڈولی دے گئے۔ واسطہ، واسطہ۔ سنگر آپ دگے باس نندگا ہستی۔ پنجی برے۔ اے سنگر ءَ، اے سنگر ءَ پدگا اچ چکا۔ نندگا ہستی۔ گڑا ایشاں برے دے دئیے۔ ابھی جگر کے درد کا سات۔ پدا تواری مکن۔ سات۔ اے سنگر ءَ پدگا باز نندگا ہستی۔ ابھی جگر کے درد کا پدا تواری مکن۔ اوت وتا چش زاری تو گیش واری مکن۔ تئی روگ و کوپگ و تاتاں برگ نبی قبرا۔ دا جنتا ترا گونی تو چو تہار مکن۔ دا جنتا ترا گونی تو چو تہار مکن۔ جنتا ترا گونے آپ لوگ۔ کہ بیا من پگر چری بزگیا۔ من پروشتا چشی زندگیا۔ بیا من پگر چری بزگیا۔ من پروشتا چشی زندگیا۔ زندگیا۔ اللہ بزگیا۔ سلام گلیں چاروکاں، وش اتکے سہب ءَ او کہ ہستیں ما وتی سنگر رسینت نواب بلوچ گوں بہروز ءِ ہمراہی ءَ۔ پجریں وشیں او شہر و بازاریں ملکیں باگیں، انچیں شوقیں گواتے کشگ ءَ ایں او دوشیگی گانا شما چارے سک باز وش ءَ۔ کوش کلات اتکگاں۔ موسم ماشاءاللہ چو تازہ تازہ۔ پشتیگا بگر، اگہ نا پشتیگا بگر، او چے نہ گرے۔ او گپ جنا وری۔ باریں گپ جنے شما، ہاں، اچھا، چیال گپ بھئی جنا۔ پٹی۔ تو مارا دوست بے کما گپ جنے۔ چون بیتا شمے ای سفر، شمے میوزک نائٹ چون بیتا؟ خیر، چوش لمبا سفر نہ بوتا کہ ما بگوشم باز ٹیم گوست۔ تنویر، تو گپ جان۔ ما اے ڈولی شما استاد۔ باز منتوار کہ شما مارا وتی دیوان ءَ آرت و ساڑی کو، منتوار میں شیروز جانے، دل جمال کا اور بہروز جانے۔ تو پریم تو کا ہے، پریم تو کا ہے نا؟ بالکل، ایوری ٹائم۔ بس۔ منتوار باز زبردست، شمے دیوان سک وش ءَ اور مارا سک مزہ آئے دا۔ انو صحب ما استاد نواب ءَ را لوگ ءَ رسینتگ و سر کتا۔ ما ہمیشی نوکی روگاں لوگا وتی جندے اور من تنویر طارق شمے ردم والا۔ ہاؤ، تنویر طارق بھئی باز جوانیں ردم۔ وتی شعر اولی دپگالا بجن، وتی شعر اولی دپگالا۔ ما تنویر طارق۔ شیسے چم تئی کیسے کو ماراں، لام سے لنٹ تئی الف سے اناراں۔ زی سے زلف تئی سین سے سیاہ ماراں، کاف سے کس دگہ من نون سے ناچاراں۔ یک دو سے چار، مارا تو کمو بچار، ہفت ہشت نو دہ، تو کہ منا یلا دا، نون سے نغمہ منتوار۔ منتوار، تنویر۔ منتوار۔ تو وشتے جنگا یہ گڑا آ کئے بیتے سنگر آئیے چونا جتا؟ چی گوشے؟ مجاہد قادر ماشاءاللہ، ہاں۔ آ بھی بہت زبردست جنگا انت۔ مجاہد قادر سنگر لاکھ منت۔ او، بس۔ میں کچھ آواز دے گا۔ چی گوشگا ہے؟ کوچک چیئے؟ کوچک ما اشکا تنویر ہے، چانے والا آواز اشکت نہ آئیے۔ آواز۔ آ چی کنگے؟ اللہ۔ بگری گو۔ ہمیں جی۔ ماشین۔ بریں، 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 جلدی بریں۔ چی کنگے؟ ارے، جے کا اسے پادہ سیٹے۔ ہاں۔ ایشی ہمیں دوشین جاتے وڑا گھوڑے۔ اے گھوڑے، ہاں۔ آؤ پدا کلات کے آوازی بدی۔ کلات ڈگاری کن، مزاری کن۔ کلات ڈگاری کن، مزاری کن، مزاری کن، کجا ہوئی؟ چلو، چلو۔ کن جاگے نا بھی۔ ہلو۔ ڈگاری کن میری شنزو کاسیاباد اوتاباد تومپ میری دازن تومپ زاران گشکور آواران پنجگور تیز تیز کوئٹہ آواز دے۔ نال۔ وعلیکم سلام۔ آؤ، آؤ، دے۔ کراچی ہے گنزانے۔ آؤ، گنزانے۔ آواز دے۔ لی مارکیٹ ہب چوکی نیول شارجہ مواچھ جانے والا۔ آؤ، آؤ، آؤ۔ لی مارکیٹ ہب چوکی نیول شارجہ مواچھ صدر ہب چوکی کلاتوک ڈگاری کن مزاری کن ڈگاری کن من اشکتا بلے مزاری کن نشکتا۔ مزاری کن۔ کراچی مزاری کن کوئی؟ مزاری پرو بھائی جاگہ اشکتا بلے ادا تربت تو گئی۔ یہ مزاری کن من اشکتا۔ دگہ مزاری کن، ڈگاری کن ہمیں علاقہ ہی گو۔ علاقہ ہی ہو۔ آؤ، مزاری کن۔ مزاری کن جاگہ اشکتا ہو جائے۔ بلوچستان برو باغ و بہارے، بلوچستان بلوچانی ڈگارے، بلوچستان برو باغ و بہارے، بلوچستان بلوچانی ڈگارے، بلوچستان بلوچانی میارے۔